Lum chenal chib'ej sk'ub'chaj eli. Ab' yaj jun winh junel b'at winh paxyal t'a jun winh skumpare. Axob' yelta tukan ix yistzil winh skumpare chi', yalan ix: Sja winh kokumpare, k'ub'ejel lum kochen chib'ej la, xchi ix t'a ix yune'. Axo sk'och winh skumpare eb' chi', juj, xchab' winh. Dios, stak'wi winh skumpare winh chi' t'ay. Ijan wal ix in k'e nhernajok, ijan t'a yib'anh lum schenal nok' chib'ej chi' ix in k'ochi, xchi winh t'a winh skumpare chi'. Axob' chi' stzewaj k'e ix skumare winh chi'. Tas sumaj kumpare, te puch winak ach, ix elta lum kochen chi', toton am ol wa ket'ok sna'ani, xchi ix skumare winh chi'.